ယိုကခေဗာအွို ကရီခါခွေတောမ်နာ ဝံကတိကညးတကျူဆက်လိုယိုနီခမ်းတာ ပေ့မဲပေ့နာပို့ဖုံတအင်တာ ခမ်းကူခမ်းနာဟဝ်ကိုက်ခရာ တစေထွာလိုတောက်ခမ်းစာ ခွေတောမ်နာ ကာႏကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1386 ဗာႏ ဒျန်သီးလာ လောင်း 13 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 မတ်လာ 26 နီꩻ မွူးနီꩻဗုဒ္ဓဟူး မွူးဟာခို ငိမ်ခွါရီဝေႏခိန်ႏ အဝ်ႏနီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်းသီးသင်ꩻ သတင်ꩻဌာန တလီလောင်းအခရပ်ပရဲဉ်ကို နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏယင်း နီသွဉ်းသီး ကလလန်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို သတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီး ကအီဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏပင်လောင်ဖဲ့ꩻတ ကလင်စဒါႏကွန်ႏ ဖဲခွန်ကိုသားဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းကဲကနဝ်ꩻ တဖေႏဒင်ႏကာႏတဝ်းတဲင် မော့ꩻလွေꩻဗာႏ အယပ်အခိုင်ဖုံႏသတင်ꩻ၊ ဝန်ႏသဲင်ဒုံကို ဆွမ်လလွေꩻခဲ လိုꩻမျိုꩻ အဖြာꩻ 20 လွေꩻသတင်ꩻ၊ ကော့အွန်ချွို တရုတ်ထွူ ခမ်းအဒေါဒေါ အစွဲကမ်းဖုံႏတ လိုꩻပေဖုံႏ သီလွေꩻဗာႏမူနဝ်ꩻ တူလန်ဒါႏအကျောင်ꩻ ကူလ ဖေႏသတိလွေꩻသတင်ꩻတွမ်ႏ သဝင်စာခရာႏ သတင်ꩻအလင်ꩻဖုံႏထွူ အီခြဲနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း လိုꩻချာနယ်ဘဲင်ငါ ခမ်းသားလိုꩻထူ ရွမ်ဖြိုင်နဝ်ꩻသွူ။ ဘင်ဖီနာ ဘင်ဖီမဲမီဒီယာ ယံထိုတသင်ဘါပိုခဲနီနာအတာ ဘင်ဖီမဲ ဘင်ဖီနာနီတာ ဘင်ဖီနာ ဘင်ဖီမဲမီဒီယာ ယံထိုတကဘါပိုခဲနီနာအတာ အဝ်ႏပင်လောင်ဖဲ့ꩻတ ကလင်စဒါႏကွန်ႏ ဖဲခွန်ကိုသားဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းကဲကနဝ်ꩻ တဖေႏကာႏတဝ်းတဲင် မော့ꩻလွေꩻဗာႏ အယပ်အခိုင်ဖုံႏသတင်ꩻ။ ကသဲင်အိုင်ချာ ဖဲခွန်ကို ဖဲစဲ့ꩻဘေꩻသားဖုံႏအတာႏ ပင်လောင် ဖဲခွန် လွေꩻလွေꩻသဲင်သဲင် ကဒင်ႏစဒါႏ အမောႏအကွန်ႏသားဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းကဲကဖုံႏနဝ်ꩻ တဖေႏဒင်ႏကာႏတဝ်းတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ မော့ꩻလွေꩻဗာႏ အယပ်အခိုင်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ꩻ ညောင်ꩻရွေꩻဝေင်ꩻနယ်ႏတွမ်ႏ ပင်လောင်ဝေင်ꩻနယ်ႏဖဲ့ꩻကို ကတိုလန်ဒါႏ ဖဲခွန်ဖဲ့ꩻ ဖဲစဲ့ꩻဘေꩻသားဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ တဲႏစ မတ်လာဆန်းရပ်ခိန်ႏကို ထွန်သဲင်နွိုင်ဝင်ꩻဖုံႏတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ သဲင်ချာ အလိုလဲဉ်ရပ်ကိုဖုံႏထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ ဒင်ႏတိုႏကွန်ႏခွင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းပေခါဒျာႏနဝ်ꩻမ အံႏအဝ်ႏတာႏ မော့ꩻလွေꩻလော့ဝင်ꩻ အယပ်အခိုင်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ပော်ရိုကလဲင်နဝ်ꩻ ဝါခွင်ꩻအဝ်ႏကွို လိုꩻကဆွုန်စူဒါႏ စဲ့ꩻမန်း လက်ကီဆန်ကလဲင် စွိုꩻသားလွမ်၊ အစွိုꩻလင်နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻတယဝ် ဝွေꩻသီး တဖေႏခွင်ꩻတဝ်းဒွုမ်၊ လိုꩻကဒင်ႏစဒါႏ အိုသင်အိုလာသား ထီအွါကသားဖုံႏယဝ်သနယ် ကဲကိုဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီး စစ်ဆေꩻကျပ်မွေးထာꩻသီးနဝ်ꩻ၊ လိုꩻဘော်တွမ်ႏ PDF စွိုꩻသားနယ် ဒင်ႏလန်ပါ ယမာဖုံႏနယ် အရီစက်ထာꩻ အမျိုꩻလဲင်စွုမ်ႏနယ်လတဲ့ အဝ်ႏပင်လောင်ကို ဖဲခွန်ဖဲ့ꩻ ဖဲလဲစဲ့ꩻဘေꩻသား တဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ် ခမ်းသားငဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏပင်လောင် မဉ်ႏလင်နဝ်ꩻ ဖဲခွန်ကို တဖူꩻလောင်းနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ စစ်ဆေꩻရေꩻကဲကဖုံႏ အဝ်ႏလွေꩻ 14 ဗာႏထွူ စစ်ဆေꩻရေꩻကဲ ကာႏကအဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ စစ်ဆေꩻကျပ်လိုထာꩻဖုံႏထွူ ကာꩻလောင်း မဉ်ႏဒင်ႏအာပါ တခရိုဖုံႏနဝ်ꩻ ထူႏသိမ်ဆွမ်ခါꩻဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ လိုꩻကသဲင်အိုင်ချာ ဖဲခွန်ကိုသား ယဟန်နဝ်ꩻ လမ်းကပါလွေꩻထွူ မေႏကိုသားတဲ့အဝ်ႏ၊ ယဟန်နဝ်ꩻ လမ်းအဝ်ႏကီလဲ့ လမ်းကို တခရို ဝင်ꩻထူႏလိုလဲဉ် ကသဲင်တွိုႏချာခိန်ႏနဝ်ꩻ ထီႏထီႏသွူ အလမ်းဖုံႏတ ကအိုင်လင်ငိုသားဖုံႏတဲ့အဝ်ႏ၊ ခွေလမ်းတဲ့ တအဝ်ႏဒွုမ်နေနေ၊ ယိုခါနဝ်ꩻ လိုꩻကစဒါႏ အိုသင်အိုလာသားဖုံႏယို ဝွေꩻသီး တဖေႏခွင်ꩻတဝ်းဒွုမ်တဲ့ ဖဲခွန်ကိုသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏမွင်ဒျာႏ ဝင်ꩻလန်စ အိုသင်အိုလာစွုမ်ႏနေနေ၊ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻဆလ စွိုꩻသားဖုံႏ ကစဒါႏတခရိုနဝ်ꩻ အငိုသမ်ကွါ ပေႏနီပုန်လွေꩻနဝ်ꩻက အီဆေအံႏတာႏ အဆင်ႏတပြေႏတဝ်းလိုဝင်ꩻဖုံႏတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖဲခွန်ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ထွန်သဲင်နွိုင်ချာလိုဝင်ꩻလိုကီလဲ့ လမ်းပါတအဲဉ်တဝ်းသားဖုံႏယို ဗာႏတွိုႏယိုခါ စွဲကမ်းမာꩻကူဖေႏချာ တမုဲင်ꩻ တအဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်အကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏထွူ တသဲင်ချာနွိုင်ဒွုမ်လမ်း ဖဲလဲစဲ့ꩻဘေꩻသားဖုံႏယိုတဲ့ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻဆလ အိုပ်ချုတ်ရေꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ မတ်လာလိုယို သဲင်ချာလိုခမ်းလမ်းဖုံႏတာႏ အဝ်ႏထွမ်ဒေါ့ꩻလွေꩻနေကာႏဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ညောင်ꩻရွေꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်ရွေꩻကို သွုံꩻအီစက် ဓာတ်ထီနဝ်ꩻ စာနေးတွမ်ႏ အွဉ်ႏတချက်ဒါႏ ဝါးဖြီသားဖုံႏ မော့ꩻလွေꩻဗာႏ ယပ်ခိုင်ဖုံႏသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ꩻ ညောင်ꩻရွေꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်ရွေꩻဒေႏသကို သွုံꩻအီစက်တာႏ ဓာတ်ထီနဝ်ꩻ စာနေးတွမ်ႏ အွဉ်ႏတချက်ဒါႏ ဝါးဖြီစက်သားတာႏ မော့ꩻလွေꩻဗာႏ ယပ်ခိုင်ဖုံႏကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ညောင်ꩻရွေꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်ရွေꩻဒေႏသကိုနဝ်ꩻ တဲႏစစွဉ်ႏ 2024 နေင်ႏ အောက်တိုဘာလာ သွုံꩻစက်ဖြီတာႏ ဓာတ်ထီဖုံႏယို စာလွေꩻနေးတွမ်ႏ အွဉ်ႏတချက်ဒါႏ မဉ်ႏမဉ်သွုံꩻလွေꩻနဝ်ꩻ ဖေႏ ဗာႏလွေꩻရွဉ်ဖုံႏကျောင်ꩻ ဖြီစက်သားတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကရီးဖေႏဗာႏ သွုံꩻစက်တာႏ ဓာတ်ထီနဝ်ꩻ ယပ်ခိုင်ငါႏသနယ်၊ တဖြာꩻနဝ်ꩻ စာဖေႏကွို့ 20000 တာႏလွမ်၊ မဉ်ႏလွို 20000 နဝ်ꩻ ဒီဇယ် 1 လီတာနဝ်ꩻ စာလွေꩻစွဉ်ႏ 3000 လွိုသနယ်၊ ယတ်းလဲင်လဲင် မဉ်ႏတစာဖေႏတဝ်းနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏအထန်ႏဖဲ့ꩻ တဲ့စွဉ်ႏ တကာလန်နဝ်ꩻ 10000 လွို၊ ဖြီစက်သားအတာႏနဝ်ꩻ ထွာယပ်ခိုင် လွေꩻသဲင်တလဲင်ႏတာႏနဝ်ꩻ ယတ်းလဲင်လဲင် 20000 တလွမ်တဝ်းတဲ့ စက်ဖြီသား ရူꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ညောင်ꩻရွေꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို သွုံꩻစက်ဓာတ်ထီ 1 လီတာနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ နီရေင်ႏသူစွဲရပ်ꩻ၊ ထွူအထန်ႏဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဖေႏသွုံꩻလွေꩻဗာႏစွဉ်ႏ 1 လီတာ 3000 ရပ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ နောင်ရွေꩻဒေႏသ ဖြီစက်သားနဝ်ꩻ အွဉ်ႏအထျꩻ သွုံꩻလွေꩻအီဗာႏ သွုံꩻစက်ဓာတ်ထီဖုံႏတ မဉ်ႏအွဉ်ႏတဝ်း စာနေးနဝ်ꩻ နောင်ရွေꩻဒေႏသရပ်ꩻသားဖုံႏနေ အချောင်သတေးနွောင်ꩻတဝ်းတွမ်ႏ အီမော့ꩻအီထဲင်း အံႏဝါး အယပ်ခိုင်ဖုံႏအကျောင်ꩻ နောင်ရွေꩻဒေႏသခမ်း တဖြာꩻ ရူꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူတကာႏတဝ်း နုဲင်းယိုခါနဝ်ꩻ သဘာဝအသောင်ရင်ꩻဖို သမ်ကဲထဲင်း တနေင်ႏထွူတနေင်ႏတဝ်း နောင်ရွေꩻဒေႏသကိုနဝ်ꩻ ခမ်းခါꩻတွင်ႏ ထီလွဉ်ထီတန်ႏသေခါꩻဖုံႏတဝ်း ခမ်းသဲင်ခါꩻကိုနဝ်ꩻ ထီသေလွဉ်ပြဿနာႏဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏကျောင်ꩻတလူႏလွေꩻ မော့ꩻခွဲလွေꩻဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုင်နဝ်ꩻ မိူင်ပလိုင်ကို တွိုက်ပွယ်ꩻ အဝ်ႏထွာဆန်လွေꩻနေကာႏဒျာႏတဲင် နီစွိုꩻနီဖဲ့ꩻ ထဲꩻသွမ်ႏမူး အဝ်ႏအာလွေꩻသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ꩻ မိူင်ပလိုင်ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ တွိုက်ပွယ်ꩻ အဝ်ႏထွာဆန်နေကာႏဒျာႏထွူ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ မဲဉ်ထိန်ꩻချုတ်လချာဝေင်ꩻတ အဝ်ႏရဲဉ်ႏလန်အာ စဲ့ꩻရေꩻတဲင် တွိုက်ပွယ်ꩻကို နီစွိုꩻနီဖဲ့ꩻ ထဲꩻသွမ်ႏမူး အဝ်ႏအာလွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တွိုက်ပွယ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အထွာဆန်မွေးစွဉ်ႏ၊ စဲ့ꩻမန်းဖဲ့ꩻတဲ့ ထဲꩻသွမ်ႏမူး အဝ်ႏအာတန်၊ နီ အွဉ်ႏရေꩻတပ်စွိုꩻဖဲ့ꩻတဲ့ ထဲꩻသွမ်ႏမူး အဝ်ႏအာနေနေတဲ့ အွဉ်ႏရေꩻစဲ့ꩻသား တဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ် ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻစဲ့ꩻမန်း သွုံꩻအာလွေꩻ စူခရင်းတန်တွမ်ႏ ဒရုန်းဖုံႏတဲင် အွဉ်ႏရေꩻတပ်စွိုꩻသားဖဲ့ꩻ ထဲꩻသွမ်ႏအာဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီꩻစူကခင်းဆာꩻအာလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻ ကွပ်စဲ့ꩻမန်းတပ် စူခရင်းတန်တွမ်ႏ ဒရုန်းဖုံႏနဝ်ꩻ ကဲနာအာ ယမ်းမဲန်သွူဗုံးတဝ်း လꩻလွေꩻတဆာႏသားဖုံႏတဲ့အဝ်ႏ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻတဲ့ သွုံꩻအာလွေꩻပါ စူခရင်းတန်ဖုံႏ ဒရုန်းဖုံႏ ထကျွင်ဖုံႏတ အဝ်ႏရဲဉ်ႏလန်ကဒျာႏစဲ့ꩻရေꩻတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးဖေႏနေးကထိင်ႏချုပ်လꩻလိုꩻခဲ မိူင်ပလိုင်ဝေင်ꩻတာႏ သွုံꩻလွေꩻတွမ်ႏ ထကျွင် စူခရင်းတန် ဒရုန်းဖုံႏတ အဝ်ႏသွင်ꩻသား တွိုက်ခါꩻအီရိုကီလဲ့ တဒူဖြော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်း အွဉ်ႏရေသား ခူခမ်းခဲမူးဖုံႏတဲင် နီꩻစူနီꩻဖဲ့ ထဲ့သွုံꩻအာနွောင်ꩻဗော့ꩻဝွင် တွိုက်ပွယ်ꩻကိုဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻနဝ်ꩻ အီႏမာꩻခွဲꩻလွေꩻနေး 4 လဲင်ႏစားအကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းအွောန်ငါ မင်းအောင်လှိုင် ဒေါ့ꩻသတင်ꩻ။ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ မင်းတွိုႏ ဒီဇင်ဘာလာငါယို စဲ့ꩻမန်းအီႏမာꩻလွေꩻ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻတဲင် လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻနဝ်ꩻ မာꩻလွေꩻ ဒီဇင်ဘာလာ တတိယပတ် စတုတ္ထပတ်ကိုတွမ်ႏ 2026 ဗာႏနေင်ႏ ဇန်နဝါရီလာ ပထမပတ်တွမ်ႏ ဒုတိယပတ်ကိုအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ငဝ်းယိုနဝ်ꩻ မတ်လာ 25 နီꩻခိန်ႏ နေပြည်တော်ကို ကမာꩻလွေꩻဒါႏ စဲ့ꩻမန်းအစည်းအဝေးကို လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻနဝ်ꩻ အီႏမာꩻခွဲꩻလွေꩻနေး 4 လဲင်ႏစားအကျောင်ꩻ မင်းအောင်လှိုင်နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻလွေꩻနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းအွောန်ငါနဝ်ꩻ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻယို အီႏမာꩻလွေꩻ ဒီဇင်ဘာလာကိုတွမ်ႏ 2026 ဗာႏနေင်ႏ ဇန်နဝါရီလာကိုတာႏ အဝ်ႏစဉ်ꩻစာꩻခါꩻနဝ်ꩻအကျောင်ꩻ သိမ်းထွူအာဏာ 2 နေင်ႏအတွင်ꩻ ကွပ်ကိုဗိတ်ရောႏဂါႏတွမ်ႏ ခမ်းကိုအခေႏနေႏ တစုတဝ်းဖုံႏတဲင် လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻနဝ်ꩻ တမာꩻထွာလꩻတဝ်းဒျာႏအကျောင်ꩻ ရိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻနဝ်ꩻ အီႏသွုံꩻလွေꩻနေး electronic voting machine စနစ်တာႏ အဝ်ႏပျင်ဆင်မာꩻခါꩻလဲ့အကျောင်ꩻ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ မာꩻလွေꩻသွူ ခမ်းသားနီနာ ရွမ်ပေႏနီခင်ကိုဖုံႏအကျောင်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းအနေႏ မင်းတွိုႏနေင်ႏငါ ဇန်နဝါရီလာကို လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻ အောင်ႏအောင်ႏမျင်ႏမျင်ႏ ဖေႏနေးကထွူသွူလꩻနွောင်ꩻအတာႏတဲ့ အီႏခွုမ်မာꩻလွေꩻဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်နဝ်ꩻ 2020 ဗာႏနေင်ႏခိန်ႏ တခမ်းလုံးအကို ခမ်းသားမဲဆန္ဒအလꩻ ကလꩻလွေꩻဒါႏအနိုင် NLD ပါတီ အွောန်ငါသားတဲ့ထွာ နိုင်ငံတော်သမ္မတ ဦးဝင်းမြင့်တွမ်ႏ နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ယို ဆွမ်ႏအွဉ်ႏခါꩻလွေꩻ ထောင်ႏကိုထွူ NLD ပါတီယိုတဲ့ ယားကိုက်လွေꩻပါစဲန်အကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မူဆယ်ကို ဖေႏထူႏဗာႏနေးဒျာႏ လိက်ကျောင်ꩻဖုံႏထိုꩻ တပတ်နဝ်ꩻ ဖေႏထူႏခွင်ꩻလꩻ 2 နီꩻလွုမ်ꩻသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းခဝ်ထင်ꩻ ခဲတွမ်ႏမန်းခမ်းကူလောင်းကအဝ်ႏဒါႏ မူဆယ်ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ စက်သွုံꩻဓာတ်ထီဖုံႏယို ဖေႏထူႏဗာႏနေးဒျာႏ လိက်ကျောင်ꩻဖုံႏထိုꩻ တပတ်နဝ်ꩻ ဖေႏထူႏခွင်ꩻလꩻ 2 နီꩻလွုမ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တဲ့စစွဉ်ႏ မတ်လာ 24 နီꩻခိန်ႏ မူဆယ်ဝေင်ꩻကိုကအဝ်ႏဒါႏ လိုင်စင်ပါ ကားဆိုင်ကယ်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဓာတ်ထီဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းကထေဖေႏဒါႏ လိက်ကျောင်ꩻမင်းပါမး ဖေႏထူႏလꩻအကျောင်ꩻ ဒေသခံဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဓာတ်ထီဆဲင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ အစကစာဖေႏခဲယင်း ဓာတ်ထီမစာနေင်ႏကိုလွုမ်ꩻ လိက်ကျောင်ꩻကအဝ်ႏသားနဝ်ꩻ ဒီဇယ် 1 လီတာႏ ဖေႏဗာႏ 5500 တအဲန်တဝ်းသားနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ 7100 ဓာတ်ထီယဝ်အလွိုနဝ်ꩻ နဝ်ꩻစာဒျာႏနေးနေး လိက်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ အမာꩻဖေႏခယကရုံꩻကို မီမာꩻလိက်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ကားဆိုင်ကယ်ႏဖုံႏ မူဆယ်လိုင်စင်အဝ်ႏမး မာꩻလꩻတဲ့ ဒေသခံတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ မူဆယ်ဝေင်ꩻကို ဖေႏစက်သွုံꩻလမန်တာႏ လိက်ကျောင်ꩻကအဝ်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ တပတ်ကို ဖေႏထူႏလꩻဓာတ်ထီ 22 လီတာႏခွဲလွုမ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မူဆယ်ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ တဲ့စစွဉ်ႏ 2024 ဗာႏနေင်ႏ ဒီဇင်ဘာလာ 5 နီꩻခိန်ႏကိုက ဝေင်ꩻကိုတဖူꩻဆောင်လောင်း ကအဝ်ႏစာဒါႏ ဓာတ်ထီဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ တဖေႏစာတဒွန်ထိုꩻ အဝ်ႏထုမ်ႏသိမ်းထူႏဗာႏဖိုꩻကနဝ်ꩻသွူ။ မူဆယ်ဝေင်ꩻထျꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ခဲတွမ်ႏမန်း ခမ်းကူဂိတ်ဖုံႏ ကထွာဒါႏ နန်းတော်ပေါက်ဂိတ်တွမ်ႏ ဆင်ဖြူဂိတ်ဖုံႏနဝ်ꩻ တဲ့စစွဉ်ႏ 2024 ဗာႏနေင်ႏ အောက်တိုဘာလာခိန်ႏကိုက ခဲဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဒင်ႏသွတ် တခြူခွင်ꩻဖုံႏယို စဆေ့ကြပ်ပေ့ꩻလွေꩻထိုꩻကနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ဝမ်စိင်းဒုံကို ဆွမ်ႏလꩻလွေꩻ ခဲလိုꩻမျိုꩻ အဖြာꩻ 20 လွိုသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏခဝ်နဝ် မိုင်းနောင်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ဝမ်စိင်းဒုံကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏမဲ့ကိုဖဲ့ꩻလွဉ်တဲ့ တသေတဝ်း ကထန်ႏနွို့ဒါႏ ကျားဖြန့်သမားသား ခဲလိုꩻမျိုꩻ အဖြာꩻ 20 လွိုယို အဲတ်သွုံꩻဖြုံတပ်တွမ်ႏ စဲ့ꩻမန်းတပ်နဝ်ꩻ ဆွန်ကျူဝွင်ထွူ ဆွမ်ႏလꩻလွေꩻ မတ်လာ 24 နီꩻခိန်ႏကိုအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻမူႏယင်း လိုꩻပေႏဖုံႏယင်းပါ လိုꩻခိုဖုံႏနဝ်ꩻ တဲ့ပါအာသွတ်ꩻ ကာႏကအဝ်ႏနဝ်ꩻ အဖြာꩻ 20 လွိုစွဉ်ႏ တာဝွန်အဝ်ႏသားဖုံႏ ထိုꩻဆွမ်ႏနဝ်ꩻ အလွင်ထန်ႏထိုꩻလို့ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏဖဲ့ꩻမဲ့လွဉ်ကောင်း တသေတဝ်း လွဉ်ခဲယို အလွဉ်လဲ့တွိုႏဒုံကိုထွူ အလွဉ်ဖြေပါထာꩻဖုံႏ အဒါဘော့ခဲငဝ်းလွုမ်ꩻ အလွေꩻအဝ်ႏ ကျားဖြန့်ထာꩻမာꩻယုံကို ထန်ႏလွတ်ဟောင်းသနေ ဒေသခံတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေးခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း မိုင်းနောင်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ဝမ်စိင်းဒေသခံသား သွူခြမ်ကိုနဝ်ꩻ မတ်လာ 24 နီꩻခိန်ႏ ခဲဝွင်နီနဝ်ꩻ ဒုံသားခွဲဆွမ်ႏတဖူꩻလောင်းတဲင် အကွီလွေꩻက အစွဲအကမ်းဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထော့ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အလွေꩻမင်းသဲင်ꩻလွဉ်ပါဒုံကို နီတဲ့တသေနာႏတဝ်း ဝွေꩻသီးငဝ်း အမာꩻနယ်နေးဘော့ ကျူဖုံႏလွုမ်ꩻ သမ်ထွာ မွိုးဟားဒွုံတွင် အဝ်ႏခြမ်သဲင်ꩻခင်တဒဲန်ဖုံႏတဲ့ သမ်တအဲန်တဝ်း မင်းဟဲ့နွို့သဲင်ꩻဒုံကိုတဲ့ အဆင်သမ်တပျေတဝ်း အွေတဖြာꩻနဝ်ꩻ အဆော့တန်ထန်ႏလွေꩻဗာႏ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏခဝ်နဝ် မိုင်းရှူးဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻတဲ့ မတ်လာ 24 နီꩻခိန်ႏ စဲ့ꩻဖြဝ်ꩻ SSPP နဝ်ꩻ တွမ်ႏသက်သေတခြူဖုံႏတ ဆွမ်ႏလꩻလွေꩻက လဲန်အံဝွင်ရွဉ် အွန်လိုင်းလောင်း ကျားဖြန့်သားဖုံႏအကျောင်ꩻ ထေပြန်လွေꩻကလိက်နဝ်ꩻသွူ။ SSPP နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးကထိန်ꩻချုပ်ခါꩻဒါႏ ဟံႏနယ်ႏကို ကျားဖြန့်အစွိုꩻသားဖုံႏတယဝ် တဖြာꩻငါတယဝ် လက်ခံဆွမ်ႏမွန်းတာႏ လိုꩻထုဖုံႏ တပ်မှူး ဌာနမှူးတွမ်ႏ အုပ်ချုပ်ရေꩻတာဝွန်ခံသားဖုံႏယို ဖေႏသတိထေပြန်လွေꩻခါꩻ အမိန့် မေလာ 13 နီꩻ နေင်ႏဟားကိုကထွူ မင်းထီႏအဝ်ႏပိုင်ႏဝွေလွေꩻနဝ်ꩻ အီႏထူႏရေꩻလွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်အွောန်ဆွိုးထရပ်ထိုꩻ ခမ်းအဒေါဝ်ဒေါဝ် ကူညီစွဲကမ်းတ လိုꩻပေႏဖုံႏ သီလွေꩻမုꩻနဝ်ꩻ တိုꩻလွဉ်ဒါႏအကျောင်ꩻ ကုလဖေႏသတိလွေꩻသတင်ꩻ။ ခမ်းအဒေါဝ်ဒေါဝ်ကို အွောန်ဆွိုးထရပ်ထိုꩻ လိုꩻချင်ꩻချင်ꩻစာနာမုꩻစွဲကမ်းဖုံႏ ယွတ်လွေꩻစ လိုꩻပေႏသီလွေꩻမုꩻနဝ်ꩻ ထင်ႏလွဉ်နွောင်ꩻဒါႏအကျောင်ꩻ ကုလသမဂ္ဂဖေႏသတိလွေꩻ မတ်လာ 24 နီꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကပ်နဝ်ꩻမ ကလွေကလိုပေႏဖုံႏ အဝ်ႏသီလွေꩻမုꩻယို အထိုသွတ်ꩻနဝ်ꩻ အာဖရိက ဆာဟာရ သဲကန္တာရဒေသကိုနဝ်ꩻသွူ။ အခဝ်နဝ်ꩻ အာရှကိုနဝ်ꩻ အဟိုင်းမွိုးထအကျောင်ꩻ အစီႏရင်ႏခံႏလိတ်စောင်ႏကို ဖေႏသတိခါꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ 2023 နေင်ႏကို သက်လꩻ 5 နေင်ႏမလ လိုပေႏဖုံႏ သီလွေꩻအဝ်ႏ 4.8 သန်းထွူ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ 1 လာမလ ကလွေကလိုပေႏ သီလွေꩻအဝ်ႏ အသော့ 2.3 သန်းအကျောင်ꩻ၊ နေင်ႏ 2000 မချာယို ထေလင်ချာယင်း 52 ရျာခေါင်အကျောင်ꩻ ရိုꩻခါꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အွန်ဆှိုးတရပ်ထို ခမ်းအဒဝ်ဒဝ် ကူညီစွဲးကမ်းဒါႏ ရန်ပုံရွဉ်ဖုံႏတ ခွင့်ချလွေꩻ ခွင့်စံရေꩻ ထာꩻမာꩻသား ဖြောလွန်မုꩻ၊ တသီႏရုံꩻဖုံႏ ပေ့ꩻလွေꩻဗာႏ ထာꩻဖုံႏ၊ ရဲးကမ်းလွေꩻ တသီႏတာႏ ထာꩻမာꩻဖုံႏယို အွန်ဆှိုးဗာႏထိုဖုံႏ၊ ငှက်ဖျား တကြော့ဖါအတာႏ တသီႏဖုံႏ ဒုံးကုန်းတပ်ဖုံႏ ကျားတဲ့ မော့ꩻလွေꩻဗာႏ ပြဿနာယပ်ꩻခုဲင်ႏဖုံႏကျောင်ꩻ ရိုꩻခါꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း စီႏရင်ႏလိတ်စောင်ႏကို တခါဗာႏလောင်းယို လိုမူႏ 5000 နဝ်ꩻ ယုမ်နီꩻနီꩻ အဝ်ႏလွေꩻလွေꩻ လိုပေႏသီဖုံႏတ မော့ꩻဗာႏ ယပ်ꩻခုဲင်ႏဖုံႏကျောင်ꩻ ရိုꩻခါꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ရဲးကမ်းဖေႏလွေꩻ တကြော့ဖါရောဂါႏ ငှက်ဖျား ဖေႏကတိုမာရေꩻအတာႏ တွမ်ႏ ကလွေကလိုပေႏဖုံႏ သီလွေꩻမုꩻဖုံႏတာႏ မိဉ်ႏဖေႏနွောင်ꩻ အခေႏခံ စွဲးကမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻသန်းပေါင်းအာ နဟွံ့ကျူဖုံႏအတာႏ ထွာလွေꩻ အပလောင်ႏလဲင်ႏတဗာႏအကျောင်ꩻ WHO ယီထောင်ရေꩻချွိုက်နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻခါꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ Nina kamsa buwe mo pa jim pra pra. Meyo pikali na pi kasang jim pra pra. Onwang na twa kamsa ngau midia. Kamsa ngau midia. Nai lengka mentra krai neba. ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွမ်ဖရဲကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွမ်ဖရဲမဉ်ꩻနဝ်ꩻ ပလောင်ႏလဲင်ႏဒွိုန်းနဝ်ꩻ နီပအိုဝ်ႏဒေသဒျာႏ။ ရွမ်ဖရဲအကို လိုꩻချဲးနယ်ဘဲင်ငါ ခမ်းသားလိုꩻထု အမင်းလ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖရဲယိုတပုဒ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တန်ဖရဲဗာႏဖိုလဲဉ်း ခမ်းသားငဝ်းလိတ်သေသင် အမုဲင် 5 အစဉ်ႏ 22 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကက်ငီႏတွမ်ႏ ခေတ်ယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကက်ငီႏတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလꩻဟောထွာဗာႏတဝ်းဒွိုန်းသားတာႏ ရေႏရွယ်ခရဲ နယ်လွေꩻဖေႏယင်း တလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းယိုတဲ့ 2010 ဗာႏ မာꩻလွဉ်ယိုနဝ်ꩻ ကျင်ꩻသုင်ꩻလွဉ်လဲဉ်း ပါတီစုံ ဒီမိုကရေစီနိုင်ငံ နုဲင်းနဝ်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ သက်တမ်း 7 နေင်ႏဗော့ꩻလဲဉ်းတ ခမ်းသားလိုꩻထုတဲ့ ရသေထွာလွဉ်ဒျာႏယင်းနဝ်ꩻသွူ။ နေင်ႏပေါင်း 60 လွို ကအဝ်ႏခံႏဗာႏဒါႏ စဲ့ꩻဖေ့စဲ့ꩻတမ်း စဲ့ꩻအိုပ်ချွိုက် စူးဆလကိုယိုနဝ်ꩻ မဲဉ်လွတ်ထန်ႏငါတဲင် 2015 ဗာႏနဝ်ꩻ ခမ်းသားလိုꩻထုဖုံႏလဲ့ တွမ်ႏထာꩻအာႏကိုꩻ တန်တန်အာအာတွော့ꩻ လွိုက်ရွေꩻဒင်ႏလွေꩻ လိုꩻထုအစိုႏရ ရိုꩻရောင်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းတခမ်းလို့အနေႏ ကအီႏထွာနွောင်ꩻ အစိုႏရ ပါတီႏနဲင်ႏငံႏရေꩻသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏနီဗာႏ တဗာႏနဝ်ꩻ ပြည်ခိုင်ဖြိုးပါတီႏတွမ်ႏ တဗာႏနဝ်ꩻ အမျိုးသားဒီမိုကရေစီ အစွိုꩻချွိုက် နုဲင်းနဝ်ꩻလွုမ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ 2015 ဗာႏကိုနဝ်ꩻ မဲဉ်လꩻငါ အပလောင်ႏအလဲင်ႏတဗာႏတွော့ꩻ ကားကအဝ်ႏ ဖေႏလွေꩻမဲးဖုံႏတွမ်ႏစုနယ်တွော့ꩻ လွိုက်ဒင်ႏရောင်ႏလွေꩻခန်းဒျာႏ အမျိုးသားဒီမိုကရေစီ အစွိုꩻချွိုက် နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အမျိုးသားဒီမိုကရေစီ အစွိုꩻချွိုက် မိဉ်ႏထင်ႏထွာအစိုႏရ တနယ် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် မိဉ်ႏထွာအစိုႏရနဝ်ꩻ ခမ်းသားဖုံႏ အီႏသက်ꩻသာႏ အီႏချမ်းသာႏ အဝ်ႏယုံအံႏရောင်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ တနေင်ႏဗွေလဲဉ်းသွူ အမျိုးသားဒီမိုကရေစီ အစွိုꩻချွိုက် ထင်ႏထွာလွဉ်အစိုႏရနဝ်ꩻ ခမ်းသားဖုံႏ ကအဝ်ႏမွင်ꩻကော့ဒါႏ အချက်ဖုံႏယို အလွဉ်ငါတဲင် အစိုႏရအနေႏ တမာꩻနွောင်ꩻတဝ်းဒွိုန်းသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ ယဟူယဟန်ႏနဝ်ꩻ ပလောင်ႏလဲင်ႏမုꩻယို ထွာအီႏလဲဉ်းနေနေသွူ။ ပွင်ꩻစမ်းနဝ်ꩻ ဖြောင်ဒေါင်ႏမုꩻဖုံႏ အဝ်ႏလွဉ် အစိုႏရ ကအီႏမာꩻ ထာꩻမာꩻဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ချဲးနယ်လွေꩻရီ ခမ်းသားလိုꩻထုဖုံႏ မာꩻနေ သတင်ꩻသျင်ꩻပွယ်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ထီႏလွဉ်ဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်စွဉ်ႏ ထွေပုင်ႏ အခေႏခံဥပဒေတဲင် အစိုႏရတသာလဲ့ အဝ်ႏမော့ꩻဗာႏဒျာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ စဲ့ꩻသားဖုံႏ အာဏာ အဝ်ႏအာနေဒွိုန်းဒျာႏ အတိုင်တိုင်နဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻအစိုႏရ တမွေးတဝ်းဒွုမ်လဲ့ အိုပ်ချွိုက်ရေꩻကို စီႏရင်ႏတရားရေꩻကို တဲမ်းထွေဥပဒေကိုဖုံႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻသားဖုံႏ ဩဇာအဝ်ႏတဲ့ စဲ့ꩻတပ်ဖုံႏ အာဏာ အဝ်ႏဒိုတ်ꩻတခြိုးနေဒွိုန်းဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ ခမ်းနယ်ႏယဟန်ႏတွမ်ႏ တိုင်းဒေသတန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ပလောင်ႏလဲင်ႏမုꩻ အဝ်ႏဒျာႏလဲ့ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ အီႏအနယ်ဗာႏ အပလောင်ႏလဲင်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ တွိုႏယိုခါ ထွုမ်ꩻမော့ꩻတဝ်းဒွိုန်း၊ တိုက်ပွယ်ꩻလဲ့ တဆှုတဝ်းဒွိုန်း၊ ငြိမ်းချမ်းရေꩻ တလꩻတဝ်းဒွိုန်း၊ ခမ်းသားဖုံႏ ကမွင်ꩻကော့ဒါႏ ဒီမိုကရေစီယိုလဲ့ တလꩻလွဉ်တဝ်းဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်ရင်ႏ ကုန်းတိုင်းဒေသတန်ကိုနဝ်ꩻ တမျိုꩻထွူတမျိုꩻ ပလောင်ႏလဲင်ႏမုꩻ အဝ်ႏမာꩻလွေꩻ မိဉ်ႏထွူတဲ့ ခမ်းသားဖေႏကသေနဝ်ꩻ ချဲးနယ်လွေꩻလွေꩻ မာꩻလွေꩻ သတင်ꩻသျင်ꩻပွယ်ꩻ မော့ꩻခွဲတွမ်ႏ မီဒီယာသားတဲ့ အခိန်ႏထွတ်ꩻထွတ်ꩻ မာꩻလွေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အာႏရခရာႏတန်ဒျာႏသွူ။ ယင်းတဗာႏ မဲင်ႏဝွန်တန်ချွိုက်နဝ်ꩻ အပျဲတ်အဝ်ႏတဲင် ထူႏရေလွေꩻ လတ်ꩻထူႏစွဉ်ႏ ဝွန်တန်ချွိုက်အရာႏယိုတဲ့ ပလောင်ႏလဲင်ႏမုꩻ တဗာႏနေနေဒျာႏသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏစဲ့ꩻတပ် စူးဆလကို တလွတ်ထန်ႏတဝ်းဒွိုန်း ဒေါ့ꩻရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏလꩻနေကꩻသွူ။ ဖြောင်ႏခမ်းအခဝ်ꩻထင်ႏကထွာဒါ ကျဲးတိုက်ပွယ်ꩻနဝ်ꩻ ဒင်ႏသွင်ꩻလွေꩻ လွတ်တော်ကိုတဲင် ထွာလွေꩻစၢန်ႏအကျဲမ်ႏဖဲ ရှုပ်ꩻတရ့င်ႏထာႏ အကျဲမ်ႏဖဲ တောင်ကျန်းသူနုဲင်းနဝ်ꩻတဲင် အံႏဖြာႏတလိုဒါတဝ်းဒိုင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ နီသွဉ်းမူႏ ယီးနဲလွေꩻရီ မန်းခမ်းအခ့နေတွမ်ႏ ကအဝ်ႏအိုင်ဒါ ဖြောင်ႏခမ်းနဲကိုအခ့နေသွူ။ မီႏထွားချဲးယင်း နီသွဉ်းမူႏသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုးကား ပလောင်ႏလဲင်ႏမူး အောဝ်ႏထိုꩻနုဲင်းမုဲင်ဟွင် ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုး အပလောင်ႏလဲင်ႏသွတ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းမူႏသီးထီဗာႏ မၤငိုင်ႏချမ်းရေꩻတဗာႏသွူ။ ကမၤလွေꩻငိုင်ႏချမ်းရေꩻယိုမီတဲ ကျဲးတပ်ဖိုင်ႏ အောဝ်ႏလန်ဒိုတ်ꩻတခြိုးလꩻနေဒိုင်း နီသွဉ်းမူႏသီးထီနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယင်းတဗာႏ နီရိင်ႏတဆံငတ်း လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻထွူ တနင်ႏခပ်လဲန်းသွူ လွတ်တော်အမတ်သီး မၤပလောင်ႏလဲင်ႏလွေꩻဖေႏ ခမ်းသားလိုꩻထူႏတာႏနဝ်ꩻ တဲတဲဝါဝါထီဗာႏတဝ်းဒိုင်းသွူ။ ဖြောင်ႏခမ်းအစူရလဲ့ မော့ခွဲတွမ်ႏမီဒီယာသားတဲ ကအီႏမၤလွေꩻဒါႏထမါယို ချဲးနဲလွေꩻခမ်းသားဖိုင်ႏတအောဝ်ႏတဝ်းဒိုင်း ပအိုဝ်ႏအိုးကျိုက်ရေꩻသားလဲ့ နုဲင်းနဝ်ꩻဒျာႏနေနေသွူ။ မၤစၢန်ႏတမုဲင်မုဲင်လဲ့ ကထွာဒါႏခမ်းသားလိုꩻထူႏယို သေရွမ်းဗာႏတဝ်းတမုဲင်မုဲင်နဝ်ꩻသွူ။ မီဒီယာသား မီႏထွောက်နဲ တဲမ်းနဲလဲ့ ရူရောင်ႏဒျာႏ မီဒီယာသားယို တဲမ်းတဖဲ့ꩻချဲင်ႏထာႏ မီဒီယာကဲင်ႏဝွတ်ꩻအောဝ်ႏတဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထွားစမ်းလဲမုဲင် အစူရမုဲင်ကား ဝင်တဲမ်းနဲ ထွောက်နဲဖေႏဒျာႏအစူရ မီႏတဲမ်းနဲ ထွောက်နဲနုဲင်းနဝ်ꩻမး အစူရကလိုꩻမါထမါ ကလိုꩻဖြောင်ꩻအမါဖိုင်ႏယို မါနုဲင်းဖြောင်ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မီႏအောဝ်ႏခမ်းထူႏနေဒိုင်းကဒျာႏ နီထွာလိုꩻတန် ဒေါ့ꩻတမုဲင်တဲဖေႏကထု မါတမုဲင်တဲဖေႏကထု လိုꩻထွောက်နဲတဝ်း လိုꩻတဲမ်းနဲတဝ်း ထွောက်နဲ တဲမ်းနဲခရာတလိုꩻတဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုးယို အီႏထဲ့ꩻဖေႏနေဒိုင်း အောဝ်ႏကိုင်ꩻဆဲင်ꩻနေဒိုင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယင်းတဗာႏ မီဒီယာသားယိုနဝ်ꩻ ဝင်ရူ သတုတ်ꩻထမန်တိုင်တဲင် ထိင်ထွာလွေꩻဗာႏ အာဏာသွမ်ဗာႏတဲင် အမါတရွိုးမီႏအောဝ်ႏနဝ်ꩻ ထွောက်နဲ ကမ်းနဲ ဝေဖန်နဲဗာႏနဝ်ꩻ တာဝန်အောဝ်ႏရင်သွူ။ ကောပ်စန်ႏ ပအိုဝ်ႏအွောန်ငါသီးဖိုင်ႏ အိုးကျိုက်ရေꩻသားဖိုင်ႏယို ဖြောင်ႏဒေါင်ႏမူးအောဝ်ႏတဝ်း တချဲးနဲဖိုꩻတဝ်းခမ်းသားဖိုင်ႏ သျင်နဲဖိုꩻတဝ်းခမ်းသားဖိုင်ႏတဲင် မီဒီယာထမါ မီဒီယာသား အောဝ်ႏမၤလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထူႏကုန်းလွေꩻဗော့ မါတဖူးအောင်မြင် ဖေႏဝင်ကသေ့ꩻကျူႏသွင်ထမါ လွေꩻမါဗိုင်ꩻပွယ်ႏအခန်းနာယို အခန်းနာနဝ်ꩻတဲ အွောန်နဲလွေꩻဗော့လွေꩻ တဆူတသင်နုဲင်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ရူဖြောင်ႏဒေါင်ႏလဲန်းနဲ မွေးတဝ်းဒိုင်း နီသွဉ်းမူႏသီးထီနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အောဝ်ႏကိုင်ꩻဆက်ꩻခဲယို အထွာသွပ်တမုဲင်နဝ်ꩻတဲ လိုꩻနာ လိုꩻထွာ လိုꩻဖေႏသျင်နေနေမသွူ။ ဗိုင်ꩻပွယ်ႏနဝ်ꩻ တနင်ႏလွေꩻလဲန်းနဲ ဒေႏသခမ်းသား နီခလးကေꩻတဝ်းဒိုင်းသားဖိုင်ႏတဲကဝ်အာနဝ်ꩻ မီႏဒေါ့ꩻဗွန်ႏထာႏ နာကို နွမ်သောတဝ်းဒိုင်းထာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုနဝ်ꩻ လိုꩻတန်သီးဖေႏကသေထွာနဝ်ꩻ မီဒီယာသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ယီႏခြိုက်ခြောက်လွေꩻဒျာႏရင်နဝ်ꩻသွူ။ တနင်ႏတနင်ႏ အစူရကဖေႏလင်ဒါ နုဲင်းငန်တောဘတ်ဂျက်ဗန္ဒာယိုကမုဲင် မၤလွေꩻလဲန်း ပိုဖြိုးရေꩻထမါနုဲင်းမုဲင် ခမ်းသားဖိုင်ႏ ကူငီႏလွေꩻဖေႏဗာႏအမျိုးမုဲင် နုဲင်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဖြောင်ႏဒေါင်ႏမူးအောဝ်ႏအောဝ်ႏ လိုꩻဖေႏသေခမ်းသားဟောင်း မီႏတမွေးတဝ်း အကျွင်ပျားတွမ်ႏ တွိုက်ꩻဖြိုးရေꩻတဲ ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏအလောင်း ခမ်းယပ် ခမ်းခိုင်ရွောန်အာ လိုꩻအာႏ ကူငီႏလွေꩻဒါယို အွဉ်ႏဖင်ႏထိုꩻထွုတဲ ယိုနီမါဖေႏသီး သီꩻလိုꩻ ကေꩻစူꩻတင်ႏငါႏနီ နုဲင်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ခေတ်ကျနေအလꩻ တမွေးတဝ်းဒုမ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို အပလောင်ႏလဲင်ႏမူးတန်တန်တဗာႏ လိုꩻအဝ်ႏငါႏလဲန်းတဲင် ပလောင်ႏလဲင်ႏမူးနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ခမ်းသားလိုꩻထူႏသီး အဝ်ႏမဲန်ꩻလꩻလဲန်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ တပလောင်ႏလဲင်ႏတဝ်းဒိုင်း ဒေါ့ꩻရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏလꩻနေဒိုင်းကဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏချော်လွေꩻလေ့ ဖူးမွိုးဖါသီး ကသေထုးသေသင်ဒါ သတင်ꩻထူꩻဖိုင်ႏယို စူမ်ႏနီ နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒင်ႏနဲလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွားဖေႏအာဒါ ပရိသတ်သီးဖိုင်ႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်းအနေ အထူးကေꩻစူꩻတင်ႏငါႏသွူအောꩻ။ မီႏမဲန်ꩻဖေႏအကျမ်းငြိမ်း တရူးတဝ်း သတင်ꩻဖိုင်ႏတရူးတဝ်း ဖေႏဗ္စာနင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်း ဖေ့စ်ဘွတ်ပေ့ချ်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထုးတကာတဝ်း ဖေႏဗ္စာနင်ꩻဒျာႏ khamsarvoice@gmail.com ကို အကျံဖေႏသေလွေꩻဗာႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူအောꩻ။ ကေꩻစူꩻတင်ႏငါႏသွူအောꩻ။ ။ မဲယိုကခေဗာအွို ကရေခါခွေꩻတွမ်နဝ်ꩻ ဝွင်ႏကတိတ်ꩻညတစူးသက်လိုယိုနံၤခမ်းဒါ ပေ့မဲ့ပေ့နဗိုလ်ဖိုင်ႏတအွိုတအာ ခမ်းကိုခမ်းနဟဝ်းကိုင်ꩻခရာ သေထွာလိုꩻတဝ်း ခမ်းသားခွေꩻတွမ်နဝ်